C'est bon, on peut commencer. Mesdames, Messieurs, bonjour à tous. Merci de la confiance. Augmente le volume. Merci de la confiance et de la fidélité. Je sais pas trop si le réseau va accepter, mais tenez-vous bien. S'il rentre, tu fermes la porte, on va faire un à un, c'est bon ? S'il te plaît. Essaye de leur faire comprendre là-bas. Ils n'ont qu'à arrêter, ils n'ont qu'à m'attendre d'abord. Mesdames, Messieurs, vous l'avez noté, grand merci à nos millions de partenaires, grand merci à tout un chacun. Donc, c'est l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence a décidé donc de faire un petit direct. Parce que je sais qu'il y a déjà plusieurs personnes dehors qui nous attendent. C'est hier que nous avons fait passer un communiqué dans les différentes radios de Mamou, notamment sur la page officielle de Mariame Touré. Et bien sûr, ce direct, c'était une question d'informer la population mamounaise et environnant, j'arrive enfin, de l'arrivée d'un de nos partenaires qui est basé en France. Il est déjà arrivé à Conakry. Il a pris langue avec moi puisque sa maman avait l'habitude de le soutenir. Et pourquoi pas lui-même en question lorsqu'il était en France. Donc, il a décidé donc de venir en Guinée pour soutenir les personnes qui ont la même situation que lui. Parce que lui, il est né aveugle. Donc, voyant qu'il est aveugle, il a vécu, peut-être lui, il a vécu son enfance qui est très bien, parce que même si tu es aveugle, tu sais ce que c'est vivre en Europe, vivre à l'extérieur, vivre chez nous en Afrique, il y a une grande différence. Donc, il est revenu au pays pour un petit séjour, mais il a voulu quand même rencontrer ces personnes aussi, et porteuses d'handicap, notamment qui ne voient pas, qui n'entendent pas. J'ai échangé avec lui. Je lui ai fait une proposition, puisque moi, je sais que les non-voyants ne se trouvent pas simplement dans la capitale guinéenne. Il faut aussi élargir les champs d'action. Je lui ai fait la proposition de venir aussi à l'intérieur du pays et de rencontrer les personnes qui sont dans le besoin. Il m'a écouté, il dit, Mariame, je vois ce que tu fais en ligne. Déjà, je te soutiens, tu le sais, à travers les peu de moyens que j'ai. Donc, fais-moi une proposition. Je lui ai fait la proposition. Donc, il dit qu'on va faire un rendez-vous pour le samedi, Inch'Allah, à Mamou. Il m'a dit qu'il veut rencontrer alors 50 personnes qui sont aveugles, qui n'entendent pas, qui ne voient pas. Donc, ce sont eux qui sont là. Les premiers venus, ce sont les premiers qui seront enregistrés. Naate. Kono ko bumɓe ɓen men inni, ko bumɓe ɓen. Ɗule kadi o innuno men hara ko sagata, hara ko, c'est les aveugles, mais de préférence, hara ko paykoy koy, maa ɗum hara ko paykoy koy, maa ɗum hara ko adulte ɓe ɓen. On va prioriser les enfants parce que ko faala ko waddude e pay ɓen, ko fii avenir ɓen ɗon on quoi. Donc nous, on va trier parmi les personnes qui vont venir se présenter à nous. On va leur expliquer comment les choses vont se passer. Donc, mesdames, messieurs, grand merci à nos millions de partenaires. Donc, c'est une occasion pour les personnes qui veulent enlever les actes et qui veulent enlever, en tout cas, des sacrifices, de profiter maintenant pour leur aider. On va les écouter un à un. Madame, assalamu alaikum, madame chérie. Ay jam. Ko honno maakete ɗon an? Onon ɓee ɗoo ko honɗum ɓe mon? On reste là. Haray ko hono woni ka hangar to? Ah, ko petel to men. Minen ko petel men. An sa an non ka hangar ka? Non, ko petel. Non, la an ka hangar on ɗo wonɗo. Min woni ɗon kono. Petel to men ɗo salon. Kono ngitti on ka hangar? Ah, fayda. Kay place alaa. Naa fii place tun ka? No, ton no heewi woni, anndi mbaɗi ɗo jooni. E ɓe jokkaaɓe. Ɓuri ɗon jooni jokkuɓe ɓe. Piiji ko wattee ko nder to wonaa ko haani kadi. Voilà, ɗum no jowaaka fayda tawi wonugol ɗon. Parce que nous, les gens qui sont là-bas, vraiment, menen meɗen préféré waltagol hatton yimɓe ɓen e ballal tigi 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 tigi. En ka hangar ɗon ko woni wuude kon ɗon ko Allah tun woni, Allah yiɗaa yallaki ɗin piiji ɗon. Raison pour laquelle les gens qui sont là-bas, parce que ko fiimayɓe, yarayɓe, e waɗayɓe piiji jinaa tun e nder ɗum ɗon. Donc piiji ɗin ndaa ko moƴƴi no few. Ko waɗi si men yehi men looso e petel to. Ko ɓay ko woni ɗon kon. Voilà. Ɗum ɗon welaama. Ɓiɗɗo julɗo duwaaga wonde ɗon. Menen waɗi on différence. Kala menen ɗon on vraiment ɓe naɓanayɓe piiji buy ɗon. Kono piiji woni ɗi non, c'est pas du tout bien. C'est pourquoi on va inviter l'État guinéen de venir reconstruire cet endroit pour les personnes qui sont dans le besoin, notamment onon jukkuɓe ɓen, hara ko ɓen lootata ɗo, hara wonaa argo waɗa piiji ɗi Allah yiɗaa yalla ka nder piiji ɗi. Wonaa ko moƴƴi. Bien, haray on yaafoto. Ko partenaire jo amen daakiiɗo France woni huuwondirde e mojobere amen Assistance Humanitaire d'Urgence. Ko kanko woni ko tindi e amen. Himo faalaa arde Lagine, alhamdulillah, e hoti Lagine jam moƴƴere. Haray o waɗi action ji Conakry, ɓay o humpodiri e an. O faalno mi tawde e majji ton. Mi inni mo ko ɓuri e moƴƴude, haray jukkuɓe ɓe wonaa Conakry tun daaki. Intérieur ka meɗen nga wonaa Mamou tun non, parce que meɗen anndi Mamou ɗo ko ari fotti. Onon ɗo jooni mo landike on haray wonaa Mamou ɗo no gasa wonɗon ma haray ko Mamou wonaa no naa fulawaa gooto iwɗon. Donc haray ɗo en tuusa e yimɓe buy hatto yimɓe e ballal. Mi holli mo si tawi woni mo faalaa waltaade miskinaaɓe woni no ɓay kanko ko bunɗo o heɓa ko bunɗo. Donc bumɓe ɓen e pawooɓe ɓen e mbobooɓe ɓen ko ɓen o faalaa yiidude e mum, wooda ko ɓe tindi, wooda piiji buy ko ɗetta peefi waltagol ɓen ɗon. Kono o hollimi ko faalete haray ko paykoy koy e hawruɓe ɓen seeɗa, c'est-à-dire les adultes et les enfants quoi, c'est ça. Hara wonaa mawɓe ɓen han. Mais mi holli mo jooni min ɓay ko première rencontre on ni, hara hiɗe waawi ƴettugol ber arɓe ɓen ber ɓe 50. Ɓen arɓe ɗon si on ari on tindi kanko o annday comment faire le, kanko o annday no triirata on nani. Haray ko ɗum ɗon. On yaafoto onon. Wonaa ella. Wonaa ella. Mi waɗira e gooto gooto. Onon ko onon, onon. Onon ko onon inte ɗon. Mamadou Sadio Liuba. Ko duuɓi jelu marɗon? Mamadou 35 ans. Ko honto iwɗon? Fulawa mon on? Fulawa men ko Dalaba. Honto e Dalaba? Dalaba Kaala. Dalaba? Kaala ko Inganere. Kaala? Bien. Sous-préfecture on. District ko Inganere. Dalaba Kaala ka? Bien. Onon le ɓeya? Min? Ko Diallo Mamadou Yaya. 34 ans. O wayi, on ɓurni ɗum ɗon. Na haɓɓo tun mi haala non ko mi haali, lanndotoo on duuɓi mon ɗin. Wonaa yo on ɗaynan. Min miɗo abbela, miɗo suti yo on tini. Mi mara intérêt ko min inni yo on aru. Ko min kadi waɗani sagata on proposition. Ma miɗo wano innde min, mi équipe o, miɗo wano yaade mi fotta Conakry. Mi wallitoo mo golle ɗen, o wallitoo ɓen ton. Ko menen inni yo aru gaaji, haalane lan duuɓi ɗin, hay so mi waɗaali ɗum, ɗum na ella non. Attii ɓe ŋarde ko ɓen mi woni enregistré. Allah walli on attiki arde. Ŋarde ko winndi ko mi recensé ton, ko ɗum mi haalani on, ko ɗum waɗi. Duuɓi jelu marɗo? Na? Duuɓi jelu marɗo? Waɗi awa 35 ans, comme 34 ans hikka mi recensé. Il a plus que ça quand même, hein. Et c'est lui aussi qui porte souvent, ça Ko on ɓe honto? Mali. O wayi, ɓeɗo no hecci muɗ, na? Mali Yemberen. Ah, tu as vu? Il est de Mali Yemberen, c'est ce qui prouve que, parle avec moi. Mali. Mali Yemberen. Tu as vu un peu la différence des, dehors, la différence des... Je vais t'écrire. Envoie, je vais t'écrire. Mali Yemberen, honto e Mali? Teliire, sous-préfet Teliire. Teliire, ne? Ayi ɗon? Sous-préfecture Teliire ne? Ah, onon ɗo fof ko on bumɓe ne? Onon ko gila honno sa e bundurdu ɗon? Onon ɓay honno, Mody Mamadou Saliou? Ko depuis l'an 2002. Heɓi duuɓi jelu? L'an 2002. 2002? Hein? Ɗum ɗon 2002 ne? Hari on yi'ay few? Hari mi yi'ay kono hay tan ko woɗɗi. Fayda noon ko ɗum woni mi jibindinay mo, mbaawi fewde ko mi jibina. O tawi gite ɗen ƴetta couleur haa no ƴetti ɗen. Ɗon jombi? Mi jombi e nder ɗum ɗo. Kon ɗo mari ɓiɓɓe njelo? Na mari tato. Honto ɓen ɗo woni? Ɓen ɗon iɓe Laɓe. Iɓe Laɓe ka honto? Ka hombo? Laɓe, mi loosi ton kadi. Ɗo ko min loosiri ɗo, ko an kaari ɓayara meɗen jindude. Si min ari ma mun ɗo, ɓayara wonugol leygal ngo welaali men. Kono ɗon min loosi. Min wonay ɗo seeɗa. Min feƴƴa min yaara na Daabolaaga. Min yiltitoyo kadi min ara, min wona ɗo seeɗa, min yaara Laɓe. Aw, ɗiɗo ɗo informationji ko jonnan ton men. Eɗen hattonjiri e majji. Wonaa en ɗaynindir. Ni en ɗaynindirta, menen. Awa. Ko manni kon. Eyyo. Ɗum en woni yewtude. Awa, Mody Mamadou Yaya, onon kadi. On woni ɗo ma duuɓi 35. Ii, haray ko Mali Yemberen yiwɗo. Gila honɓe sa e bunɗuɗo ɗon? Ko 2003 jiddan ɗen mi woni. On jombi? Eyi, mi jombi, kono ɓen ma feƴƴini ɗe balɗe ɗo. On tona muññagol, yo Allah yaafo ɓe, yaafotoo ɓe, yaafaaɓe. Ɓe mari ɓiɓɓe njelo? Ɓe giɗanaaki lam. Donc, pas d'enfant. E ɓeyngu mon kadi feƴƴini? Eyi. Ok, ko yallagol nan? Awa, e yallata. Mon frère, hande an kadi, kono inteɗa? Ko Abdul Karim Ba. Abdul? Karim Ba. Duuɓi jelu marɗon? 30 ans. O way. Ɗum ɗon onon kadi na goonga. On ani ko ɗum mi faala, mon frère. Ah. Ben to mi haalane. Ih. A faala inde miɗo yeccuma? Min andi Kajjat Touré. Kajjat Touré on. Fita. Min mi anndaa Kajjat Touré de. Andi Jang Aji. Jang hombo? Aji Jat Fita. Ko baaben Togo de. Ko mo a Pita? Ko mo mi Pita. Abdul Karim Ba. Duuɓi jelu marɗa? 30 ans mi mari. Ko an ɓe honto? Geme en. Min kadi non ko mo mi Geme en. Ka andintenooɓe ɓen fende piyon? Hande, ay ko tawna o ko wala. Gila wonde sa bunduduɗa? 2011. A jombi? Ah. Ɓiɓɓe ñelo? Gooto. Honto ɓeyngu ma? No Pita ɗon. Honto Pita ɓeyngu ma woni, Geme? Ah, Geme. Honto e Geme woni ɗo? Ka Bantañi? O'o. Honto? Ɗan kayidi ni juulte ɗon, fewndo ko Alaji Kaabele ɗa. Minen Alaji Kaabele en kawtiri ɗon. Ka Blaise yeyata ɗon? Tawi noon ka Blaise ɗon. Ka yargo ka Alaji Bummalol. Sa yewti noon ɗon, avant nga yewde Bummalol de. Fewndo ka Blaise ɗon, ka Kalifour, ka Kajatu en ɗon. Ino kamen ɗon, ka jungo nano sida yawde ka Blaise ɗon. Ka kare kaari. Inda aɗa jombi ka? Ɓiɗɗo gooto marɗa? Ah, gooto. Jiwo ka gorko? Jiwo. Yaafe de, mi yeggiti essentiel on, numéroji mon ni mi ɗettaali. Numéro mon on, ono? Alors, regarde ce qu'on va faire. Pour ne pas exposer leur numéro, juste après, toi, tu rentres au bureau, tu vas prendre leur numéro. C'est mieux, hein? On le fait rapidement. Parce que nous sommes en direct. Donc, ça va être compliqué. Il faut s'en occuper rapidement. Comment on va faire ça, là? C'est, je vais venir suivre les choses. Tu vas aller voir. Tu m'envoies leur numéro. Je vais noter, hein? Ok. Jooni ɓe amen ngayi ƴettugol coordonnéeji mon ɗin ɗo. Ko numéroji mon ɗin manki jooni, haray assistant jo amen o. Ƴettude numéroji mon ɗin nani. Haray jooni on sento rendez-vous on ko e asewe si Allah muuyi. Ko e asewe si Allah muuyi. En prenant les numéros, mais juste 1, 2, 3, moi, je sais comment je vais noter ici. 1, 2, 3. Jooni, yeeyaa ɗon. Jooni, hara ko e asewe on nani. Jooni non, hara meɗen ndaarde ko ɗum non mayin tun ka yaasi onon ƴettude ɗon. Haray, jooni meɗen ndaarde ko honto ɓay men, mais si ɓe inni, si ɓe ƴetti ka maison, ɓay ko 50 o noddi, ɓuray ka maison on yaajay. Jooni non, si ɓe goo aroy, ɓayde ko ɓen non woni men ƴettu, haray déborde ay. Jooni meɗen ndaarde endroit mo men wata fottude e asewe on. Min anndinay on hannde kiikiiɗe, men on ɓe ƴetti numéroji mon ɗin fof, min anndinay on jooni ko honto wata on tawde men e asewe on. Nani? Si Allah muuyi. Albarka. On jaaraama. Barka buy. Wala barka non. Yo Allah ɓeydu cellal ngal nani? Doyi. Barka nani? Barka mo. Tu peux m'envoyer. Quand tu finis de parler, tu vas leur donner de l'eau, hein? Un bidon, un bidon. Tu m'envoies de l'eau, hein? Tu m'envoies les canettes d'eau ici. Ara ɗo mi jonna ɓe diyan nan na. Maintenant, Diary, tu peux le faire dehors. Tu envoies les suivants aussi. Nous sommes à combien de personnes? Pardon? Mesdames, messieurs, grand merci à nos millions de partenaires. Grand merci à tout le monde. Ouh. Donc, mesdames, messieurs, grand merci à nos millions de partenaires. Grand merci à tout un chacun. Comme vous l'avez compris, c'est une activité qui est en cours. Le rendez-vous, c'est pour le samedi, Inch'Allah, à Mamou. Donc, c'est l'un de nos partenaires qui est basé en France, qui est venu en Guinée, qui veut rencontrer le suivant. Haray, musiɓɓe, onon kadi ɗon waawi profitude ɗo, ɓay ko sadaka moolanaaɗo wonde e ittude ɗo, musiɓɓe am, mon téléphone, les gens ne font que m'appeler. Onon faalaaɓe ittude sadaka on, ɓay haray tummbondiral ko bumɓe e jukkuɓe woni tummbondirde. Haray, musiɓɓe, on fof haray hiɗon invita. Nden ñande ittugol sadaka rewra ɗo. Ferme là-bas. Cesse de reprendre. Non, non, non. Non, non, non. Mais ɓee ɗo fof na bumɓe ni. On belke jam? Jam tun. Homɓe woni paw? On jaaraama. E on yaafoto. Haray ko bumɓe ɓen men noddi. E mboboɓe ɓen. Ko ɓen ɗon men noddi. E pawoɓe, non, c'est pas, ɓe ɗo ɓe waɗa ɗum, non, ɓe ɗo anndi kappala e maɓɓe. Ko ɗum addi on. Min ko sagata an waɗi accident. Miɗo heɓi hitande. Koyngal makko ngal ko ɓe masinde ɗo tiisi. Biro accee, accee. To mélange piiji ɗin fii Allah e Nulaaɗo. Communiqué feƴƴi ɗon ka radio, c'est très simple. S'il te plaît, toi dehors là-bas, il faut savoir trier les gens. C'est bien clair, communiqué feƴƴi ɗon. On faltike. Hannde journée mo men woni on, ko journée fii ɓe yi'ataa ɓen. Bumɓe ɓen, haray a hiwɗa ɓe annda ɓe yi'ataa, ɓe yi'ataa fus yeeso maɓɓe. Menen kadi wonaa menen. Ko partenaire jo amen iwɗo, il faut prends bien la caméra là, pardon. Ko partenaire jo amen iwɗo leyɗe Porto, himo ari Lagine. Kanko ko bunɗo, ko kanko faalaa tinndude e bumɓe ɓe, mi anndaa si on faltike. C'est bien clair. Fii ko woni kon, fii accidenté, fii ko hedditi ɗum ɗon, ɗum non, si tawii woni men wallay on, on va faire, déjà ɗum ɗon ko ka bureau ga arta sans problème, on va vous enregistrer. On faami? Haa ton yimɓe ngalaa ballal fow, ɓen ɗon no anndi si ɓe ari ka bureau, on va les enregistrer, mais aujourd'hui, c'était bien clair. C'est une journée spéciale pour les personnes qui ne voient pas, quoi, en quelque sorte. Haray ko ɗum biro. Onon ɗo fof hiɗon yi'ide. Mi alaa yi'ide neene. Ɓe ɗo alaa yi'ide de, min kadi sagata mo addunoɗaa o waali ni. Biro mi na o waalati, kono faltondiree. Hannde ñallal ngal men holli on, naa accidenté ɓe woni arde fii mum. C'est comme ça, naa accidenté ɓe woni arde fii mum. Si ko accident, non, c'est bon. Si ko accidenté ɓen, en ɗo men haalne, o naa fii ɗum, hannde ko fii bumɓe ɓen men jokki ɗo, nani? E fii pawoɓe ɓen. Ɗon enregistré ga, kam enregistraaki. Ko hannde ɗe. Awa, jooni. Ka neene nani? A tanti neene. Na ɗon non. Inu ka poste. Soit même, c'est que je suis en émission. Na ɗon goy. Hey, taxi, mi numa ka neene ka poste ɗa, yallanno ɗa ka poste. Moko ka laptan. Hey, Allah, envoie ça là, tu vas aller parler avec lui. E boss, a hewti ka. Mi faltondiri e ono? Bien. An ɗo a aroyay spécial. Accem. Regarde, hey, va enregistrer la dame là pour les accidentés. Onon kadi biro, menen si men enregistré accidenté ɓe ko nanɓe ɓen tigi men waawataa enregistrede. C'est ce qui est important. Mais néanmoins tu peux l'enregistrer. Ja, ƴen immo ko daliɗa ɗon ara ga an kadi. Rentre dans le second bureau là. Waru 30 000. Biro, on anndi e mélange ɗi piiji. Attends, toi-même, hey, pourquoi tu ne les as pas expliqués? Ɓe ɗo naata, ɓe ɗo fayi bumɓe ɗo maɓɓe. Biro, onon kadi accee patiente ɗon, waɗiree piiji ɗin, ɓe ko woni kon visite, ko ɗum e on ƴettude, wonaa menen. Ko menen waɗi communiqué ka, inni yo bumɓe ɓen ar, ko ɗum ɗum waɗa on faamude, si ko bumɓe ɓen annda e jooni. Ko menen noddi on. Parce que mi waɗanno mo proposé, o inni o ko fii bumɓe ɓen, ko ɗum mi haalanno on, biro naa min waɗi problème on de. Onon kadi biro, onon on bundiɗaa ka. Ko woni kalima ɓe nani ɗo ko wowanga kono ɓe goni jeeron taran. On ɗum. Hitande min gollinoo ɓe on sara kono depuis ali koko fa wonno président ɓe inni mo ɗo wo ɓurɗo namdata ko ɗo ko ɓe ɗum waɗi accident kono anndi si ɗen fewtondi a wowli mi. E onon jooni, naa onon, ɗum ɗon ka mon on concernant ɗum ɗo nani? Ko fii bumɓe ɓen e boboɓe ɓen nan? Onon yiɗo. Kadi ɓe mari suka ɗumira fawro kata ko haray ɗa anndi yeeyowo parteji o anndu o nanataa kanko ko ya heɓi kono anndi kadi so faali o waali lutti tuma o faatita min gooti o faamataa. Ko ay ɗon adde on ɗon, kono ngaran ɗon ono. Jooni adde on ɗon ko concerné ɓen, anndi non ko concerné ɓen nani ko actiɓe ɓen arde ko ɓen mi winnda ɗo yimɓe tato. Ko bumɓe ɓen e boboɓe ɓen mi woni winndude ɗon. Hii? Bien. Ma chérie, an kadi ko ɗon problème ma. Haalu moƴƴa men alaa nande. Mi nanaali. Awa. Jooni, onon ko si ñaameteeji ko waroyi, men wallito on. E ngal ɗoo, ko fii bumɓe ɓen e pawoɓe ɓen ɓe holli men fii mum. Nani? Ko bunɗo woni arde yiida e maɓɓe. A faami? En faltondiri? Bien. Onon on awe, eɗon anndi anniversaire mojobere amen nden ko mois de février. On faami? On anndi mois de février, be men waɗa tummbondiral ka maison des jeunes, ɗum ɗon jukkuɓe ɓe fof noddete. Bunɗo, pawo, imo koyɗe mum heli, boofooɓe fof tummbondira ɗon nden ñande men waɗa sadaka ɗon ka. Awa non e février hewti kadi ko jooni ko lebbi ɗiɗi heddi. Ɗum ɗon men noddoyay on. Ɗon kadi tummbondiren si Allah muuyinaani. Kono e ngal ɗoo ɓay haray ko fii bunɗo, ko bunɗo inni en noddu ɗimmo e maɓɓe ɓen. Haray ko ɗum wonɗen e waɗde na? Awa. Yo Allah hayfinir cellal. D'accord? Ɗon luula. Gooto gooto. Barka na. Bi onon kadi, onon kadi ko honno woni on yi'ataa? Woni mi alaa e ko mi arta ɗo. Nane ko ɓe yajitorii lamde. Gite ɗen niɓɓi, si mi yahi jooɗo ka suudu am, mi yi'ataa fus. Ko ɗum ɗon. Kono onon ɗoo, yoti ɗum. On yaafoto. Onon ɗoo hiɗon yi'ide, naa façon yi'ugol mon ngol o holli fii mum. On faltike, mbiya, ko ɓe yi'ataa ɓen few, hara kadi ko paykoy koy maa hawruɓe ɓen. On tinii ɓe faalaa waddude golleeji, ko tawata kon si tawi woni on tii mawni panndi, ça ne va pas être possible. Si tawi kadi woni on yi'ataa, men waawana inscrire on, si ɓe ari men expliquant ɓe menen tigi. On faltike, ndiyam, hara on seetinaali. Nani? Albarka mon. Le suivant. Mesdames, Messieurs, grand merci à nos millions de partenaires. Grand merci à tout un chacun. Haray musiɓɓe, meɗen weltani julɓe Allah ɓen fow, partenaire ɓe amen ɓe nokku kala ka ɓe wontiri. Haray ko tummbondiral marɗen e aseweere on ka meɗen Mamou ɗoo fii bumɓe ɓen. Haray e boboɓe ɓen. Ko partenaire jo men non wonɗo France woni ko faalaa tinndude e maɓɓe. Haray onon kadi ɓay ko tummbondiral moolanaangal, onon partenaire ɓen kala ko wontirɗon. Vous pouvez aussi faire pareil. On jaaraama. Eh, onon kadi ko honno ngo jaari? Pourquoi les gens là sont rentrés? Ko moni moodi mon? Ko on, ɓeeɗo ko ɗum waɗi, ko ɗum waɗi ɓe? No naa fii ko wonɓe muusude kon. Ko min ngiɗi ka lattan, ɓe ngiɗi ka lawiyo, ko bumɓe ɓen, bumɓe ɓen, ɓe yi'ataa ɓen. Kañum e boboɓe ɓen. Awa jooni yewtide e men nana. Yewtide e maɓɓe. Ko honno wowɗon yewtide, ko moodi ma? Hi, ko honno wowɗon yewtirde, yewti e men annda. Awa, hen yeɓɓe, non men ƴiya. Ayo, Diallo, madame. Anndi menen kadi ko goɗɗo, tu as vu le travail là, c'est très compliqué. Parce que min waawataa yawde tun, men inna fof yo yaw. Ko maa men triya piiji ɗin. Madame, ko honno aññe moodi ma wowɗon yewtirde ka galle? Awa haalani ɓe, innu ɓe on adi ka bureau amen, ko menen addi on non. On njaara. Accu tun ɓe yewta. On njaara. Ni. Ko ɓe haali, bobo no haala ka. Bobo haala e ɗuma ni. Ko jam holli ɓe jalay, ɓe siki jale, ɓe yalta seeɗa mais. Ko honto iwɗon? Kenduma iwɗon? Ɗum ko combien de kilo? Ko yiltito hannde arton e samedi. Ko yon hootu hannde arton e asewe. Ɓay rendez-vous on ko e asewe. Haalano min programme o mbeɗe waawi. Kono no ɓeynetee? Jomiyel ɓe mari. C'est bon, c'est bon. Kenduma ne? Ka woni ɓeyngu maɓɓe? Gila wonde tawi ɗum ɗo hewtii ɓe. Ɓe nanata? Nanata, ɓe wolta. Hay ɓe naani. Kono ɓe soppino kadi wuri ɓaawoore ga. Hay ko fay. Onon kadi ɓe haale. On haalata? Oh, non. Koy ɓe yaɓi. Si gol oti ɓe wenta albarka. Ko lijo on. Ah, faamaano. Kala ko ɓe ɗuma ni. Kala ko ɓe ɗuma ni. Ah. Wonano goy. Woy. Ko Kenduma ɓe woni? Ko ɓiɓɓe njelo ɓe mari? Mari ɓe jeego, ko njawɗo ɓe won. Fow Kenduma wonɗon? Ko a woni sonnaajo maɓɓe on? Ko ɗun woni golle ma? Ɓeeɗo ka, ko ɗun woni golle maɓɓe? Ko baylooɓe? Ɓe tefay on no wuure? Keeri? Alluuje kadi? Ɓe mari allu ton ni? Ok. Ɓe lesa e allu on e teenirde e keri. Ok. So ɓe moƴƴini, ɓe waawi addorde nden ñande? Awa, addoron nden ñande, na? En hara min suujita e junngo maɓɓe, c'est sûr. Na? Y a pas problème, ɗo waawi addorde, hi? Ay. Je sais même pas comment parler avec eux. Hannde ko woni jeudi? Ça va aller. Bon courage. Ko passe jeɗo yoɓuɗo? Kono non mo gaka? Pas de souci. Jooni hakke mi hokkam coggu litre 2 na? Ɓe ndayi on to? Yummiraɓe on. Ɓandu ɓe yewno ka jaari. Jaari. Jaari seere. Ay, jooni ɓe yeeyde ɓe unduɗe ɗen. Ɓandu ka taw no yummiraɓe no fittude. Mango Fuuta e jani. Aw, nino coggu litre 2 essence, nani? Ko howtiron na? Aw, yo Allah ɓeydu ndikka ka, na? Allah hayfina moodi mon, Allah hayfina cellal. Aw, haray ko muññagol, nani? On tora muññagol. Walla, amin. Yo Allah yaafo ɓe, yaafo ɓe, yaafa ɓe, woniran ko yaaforay na? Haray ko ɓurtugol dangagol ɓe, haray koye ase woni tummondiral ngal jooni. So ɓe yaltude ɗo, oɗo ƴettay numéro mooɗon on, haray men nodday on hannde kiikiiɗe, men anndinan ko salo hombo men ƴetti, hara ne ñande so ngari yasi on naaga arto. Si Allah muuyi, nani, tummbodiral ngal ko e 10 heures wonɗen ngal waɗde, si Allah muuyi, nani, men nodday on, men anndinon ko honto wonɗen e fottude. Si Allah muuyi, nani, hara ko beru enen concerné ɓe woni yiddude nden ñande, nani. Barka mon. Merci. Dankoɗaa ɓe moƴƴa, nani. Dankoɗaa moodi ma dogu dey. Yo Allah moƴƴin, nani. Min weltike dogu dey. Le suivant, s'il vous plaît. Mesdames, Messieurs, vous aussi, profitez de l'occasion pour enlever vos zakats. On va donner à ces personnes vulnérables, à ces personnes qui n'ont rien, à ces personnes qui méritent le soutien. Voilà. On jaaraama no hayfi. Jooɗee ɗo. Ko honɗun faalɗon? Homɓe? Ɓeeɗo ko honɗun waɗi ɓe? Ko mbobooɓe ɗo, no ara yeeso ga. Ɓeeɗo ɗiɗo no wata haalde. Ɓe haalataa kadi. Ko pawooɓe e mbobooɓe. Woyi, ko nii ɓe heɓira? Ko honto iwɗon onon toole? Tu as pris leur numéro? Oui. Envoie, je vais noter en même temps, nani, pour ne pas qu'on mélange les choses là. Quatre, ok, cinq. Ok, tu mets cinq, hein? C'est bon. Ok. Innon kono, kono makete, kono, kono innete. Hassanatou, ne? Oui. Ko debbo jeelo mari? Jeetati. 18 ans. O mari 18 ans, ne? Ko ɗun woni golle makko? Fayda kanko o waɗaa ɗum ɗon, ko hakkille makko, ko ɗuma woni gollude ka suudu ɗum, puuto ɗum. Ah, mo ñowde puuto? Mo ñowde puuto. Dieu merci. Mo waawi moƴƴa? Fuɗɗii wawde ɗum. Oɗo? Oɗo. Ok, mo ñowde puuto on. Très bien. Ça fait plaisir. Ɓayde ɓe ɓuure golloɓe ka suudu. Ɗum naatanomo waɗi duuɓi 2, 3 ka atelier kono ɗum ɗon o waɗani ka hakkille. Oui. A moƴƴinana e waɗi. Puuto on. Dieu merci. So heɓi matériel ne? Sonnaymo papier ɓe ara. Omo fondana hoore makko won makko. Ɗumani ɓe ɗuuɗi seeɗa mi yeeya. Oui. Puuto ɗum so mo ñowde ƴetta e tanje ɗum. To wonde ko balɗe 2 ni o ñawata puuto ɗaara ko ɗiɗiɗirde golle Dieu merci, ça fait plaisir. C'est des personnes qu'on peut assister aussi. Ka fewndo fetiye, mo waawi ñowde puutooji ɗi menen timme walla mo yeeyugol, men ɗaɓɓana mo partenaire ɓe, sonnay mo puutooji ɗi ngara ko buy, naɓa yeeya si Allah jaɓi nani. Ça fait plaisir. C'est des personnes pareilles qu'il faut aider. Ɗin ɗon ko 18 ans o mari ne? Qu'on s'en passe simplement. Bien. Ok. Ko honto iwɗon? Ko Hamdallahi maɗum ɗo. Ko ɓe honto fulawa mon on? Ah, ɓe tolooɓe no waawi ɗum. Ɓe tolooɓe, ɓe tolooɓe saccay waɗa e puuto moƴƴe. Gelen ne? Ne mari e partenaire ɓe. Ɓe gelen wonuɓe leyɗe Porto ɓen kan no tambiti ko kamɓe naɓunoo men ka moɗon ton tolo fii puutooji ɗi. D'accord. O haalata few. Ça va, chérie? Tu vas bien? Merci. Allez, viens. Je vais la prendre. On va faire des accolades. Lève-toi. Bon courage. Assois-toi. Assois-toi. Waouh, ça fait pitié, hein. Yo dewi. E haalata. Oh là là. E ɗo fof ko ɓiɓɓe mon. Ɗi ko ɓiɓɓe am ɗo ni singa maɓɓe kadi no ɗon woni on ɗon sen laara ko ɗum waɗi ɓe addoraade. On ɗon kadi ko honno? On ɗon kadi ko sifa ni. Ɓiɓɓe ñelo marɗon? No mari jowo. Tatoɓe ɓen fof ko pawo. Kaɓe fof. E ɗiɗoɓe no waawi wonde o ɗo. Siwta. Hono. Ɓiɗɗo makko o waawi wonde tan ko waawi. Yo de. Miñituɗo ɓe on kadi no waawi wonde so. Ɗum ɗo ara ko no nangiri ɓe. Ina ɓe ɓawtindini e maɓɓe gel leɗɗe kono. Ɓe nanata kadi. Oyo. Oɗo le. Oɗo kadi ɗo naati mo kuccino. Hono inete? Oyo, Mariama Diallo. Ɓeɗo ko, oɗo couture woni wadde. Oɗo ko puuto woni saccude. Très bien. Couture, oɗo ko Mariama Diallo ne? Duuɓi jelo mari? Ok, 15 ans. Mo jokki noon teelayaagal ngal. Oɗo no jokki sakka e draaji. Wono ñongo rewɓe on ndi kadi so ɓe fuɗɗi ɓe jonnaymo ɓe. Ko layto woni wadde? Eyi, prosugo ni draaji ɗen pooɗa. Ko to woni gollude? Ko sente ɓe kale. No woni maître makko ma maîtresse makko? Maîtresse makko no inde maîtresse Gaabo. Maîtresse Samba? Gaabo. Haray kanko noon mo yaali ɗum ɗon? Eyi, kanko no ko hakkille makko wiwa. Ah, kanko mo, ok. Kanko so o wallama bannge couture on, haray mo weltori. Alhamdulillah. Ça fait plaisir. Haray mo mari machine à coudre ka, ko machine ji ɓen toni woni ekkitorde. Machine ji ɓen ɗon ɗum woni ekkitorde. Moyen ɗum e laɓɓinana. Machine, ne? Y a pas de problème. Gosa partenaire ɓe amen ɓe wallay lan, samedi mi waɗana mo machine, mi anda. En tout cas, mesdames, messieurs, vous savez, c'est votre Mariam Touré. Regardez une jeune fille, elle a 15 ans, elle n'entend pas, elle ne peut pas parler. Elle fait la couture parce que ɓe mari neene dariɗo, alhamdulillah, accitiraali ɓe nii, naadii ɓe mecce. Haray alhamdulillahi rabbil alamina, ɗoo nii o haalata, o nanata, mo mari duuɓi 15. Haray meɗen hatonjini e ballal fii makko. Si tawi wonii partenaire jo men mo Allah waɗi barke mum, no yii o live ɗoo, okkii men machine, ko mi waawa waɗande mo remise nde ñande. Haray miɗen weltii, meɗen salmini on tummbondiral ngal ko ASW. Haray ɗen fottude e maɓɓe ka meɗen Mamun ɗoo, waltuɗen ɓe beru taaga meɗen mo. Haray oo ɗoo kadi jiyo, kan kadi ko ɗum wata hatonjinde e ballal fii ko yowondiri e golle makko ɗen. Ko tori on ballal ko yaa ɗon tawɗo melde o woni taɗon fi makko ɓa jango ko ñoogo puuto woni wadde. Hi on ñongo puuto ko honɗum ñonu hara on ti hatonjini e mum? Ko bagi e gaara. Gaara honno? Ɗumanni kon ɗum. Gaara puuto mo ton. No waɗa ni ruuɗooji. Haɓɓere nden ko jelu ɗum non? Haɓɓere nden, ɗon mi soodaani haɓɓere nden. Ko ko ɓe detayata kon kaɓɓun kaɓɓun, ɓe no senni senni, ko ɗum ɗon men soodata. Ɗum woni ko mi janngi. Ah, on anndaa? Kadi ko joyete, ko dow ruuɗooji nden. Ko ɗon non ɓe kuɓata wano en mètre, ɓe mètre. Rouleau njani ɗin ko jelu kadi? Ɗum ɗon mi faamaano. Ko 1 mètre ɗum ɗon kadi ko jelu wooɗon soodde? Kono coupon on ko ɓe yeeyata ko 25. Wona on coupon ɗon heɓa puutooji jelu? Ɗum noon so ɓe kaɗi puutooji ko soy koy, haa ko puutooji hawru koy ni rewde dow. Heɓa yoɓo 10. Kono puutooji jeenay ma jeetati. Ɗum ɗon ko ko woodi hawrata. Ɗum ɗon ko ittude ɗon yaade. Gal ne peut pas expliquer ses besoins. Mesdames, Messieurs, vous l'avez noté. Donc, haray on ɗon ko coupon bagi on e gaaraaji ɗin. Très bien. Haray ko ɗum ɗon o hatonjini e mum. D'accord. Singa makko kadi waɗi mi addoraani mo o sella. Ko humpiti fii ɗum ɗo tawi mi yalti ka suudu kadi mo nawni moƴƴa. On ɗon kadi miɗo naadi mo, mo ɓe linniti ɗum fay. Très bien. On kadi miɗo naadi mo atelier mo ño'a e juuɗe gorko ko conservé ɗi ɗon ko Macky Sall. Macky Sall. Macky Sall, e ekkitude mo ɗum kadi. Saɗi mon ne? Eppa on jaaraama, on accitaali ɓe ɓiɓɓe mon ɓe woni ɓe jukkuɓe ɓe alaa huunde. Yo Allah moƴƴinan on, yo Allah wallu men, men heɓa partenaire ko wallito ɓiɓɓe mon ɓe. Ko ni neene jowaata. Si Allah okkiima ɓiɗɗo jukkuɗo, a wallitike on tigi, hara ni sata ɗum. Ɗe golle ko ɓe woni ekkitaade hannde, ɗe nafa en fof meɗen. Ɗe nafa en fof meɗen si Allah jaɓi. Nani? Parce que moi, j'ai des grandes boutiques à Conakry. Il y a des grandes boutiques qui peuvent vraiment prendre des poutos dans les mains de votre fille, Inch'Allah. On va le faire. On va l'aider à ventiler sa marchandise là. Oɗo kadi partenaire men jeejeeɓe walla ɓe heɓa machine ko ñowira. Nani? Fii kadi pay ko mon kun to, tout compte fait ɓay ko ɓeɗo ɗiɗo windi ɗo. On va essayer de voir. Ono kay non ko, kon ko nanta o yetta, o nanta ko. Mo wayno ɓeɗo kono kala ko woni ɗum foti golle, haray mo waawi. Nii yo o ƴetta e ciseau, o wallina wano jolti si lanni nii ka suudu, aya mo wallina ɗon miiji ɗo nii ko ka dolo fof. On to bemɓe woni? Ɓen maɓɓe no ɗon ko sottirde kono moyen non no ɗum ɗita. O ɗum ka ama suuti mo senni. Gooto payiɗaa ka mon sinaa ɓee ɗo e boɓiɗi kadi? A ko ɓeɗo mi anndi. Ɓe tawa ko ana héritage, ɓe tawa ka mo. Ɓe tawa ko ɓe tawno pati maɓɓe kadi me'ay, ha bappiraaɓe maɓɓe ɓen kadi me'ay. Moƴƴa. Hito mon kara yalta. Moƴƴa dey. Yalla dey. Yo Allah moƴƴi. Amin. Yo Allah ɓe waawa golleeji maɓɓe ɗin, Allah kora ɓe dewle sunna e farilla. Amin. Ñande goore change. Amin. Nani? Amin. Yo Allah moƴƴi, yo Allah ittu anndeeji ɗin fof majji. Ça va aller. C'est des jeunes filles qu'il faut soutenir. On tini musidɓe o ɗo, o mari 18 ans, haray mo wadde puuto on kanko o fawte wadde. Donc haray ɗen hatonjini e bagi kuponji ɗin. Voilà, justement, e ɗuma on, e ɗin ɗon e gaara on, e gaara ne. Très bien, si partenaire ɓe amen ɓe walli men, e men nodditay on ko ɓuri, ɗum gasa men nodditay on, jooni men anndan taw ko honto naɓanton men ɓee ɗo. E ACW on, haray ko partenaire jo amen iwɗo France woni ko faala tindugol e bumɓe ɓe, ɓay kanko mo bunɗi ɗi o yiyata. Haray fii non yanñingo pigiri ɓe inni bumɓe ɓen e pawooɓe ɓen e boɓooɓe ɓe ngara ko hawruɓe ni, ndaara ko honno ɓe yewtindirta e mum. Ɗiɗo fof ko artiseeji maɓɓe ɗi woni yaajude, parce que si partenaire ɓe amen ɓe hii jooni ɗo, no waawi inde son ni kunɗo ji o machine, maa no waawi inde son ni o ɗo kuponji fii puuto on, kañum e gaaraaji ɗin hara o ñoway. So o ñowi hara o adday kadi men walla mo yeeyugol, nani? Menen si men holli ka mbodooji, wooday ko commande solani mo, nani? O wakkilo o ɓurtirani, naam, ça va aller. Oɗo kadi, emo wadde couture on, daren sen okko, wallay mo fi machine, partenaire ɓe amen no suivude men. Allah taw haray ɓe suivude men, hara ɓe wallay men, men wallitooɓe na. Haray jooni koye ase woni tumodiral ngal. Jooni oɗo ƴettay numéro mon on jooni ka yaasi. Hara ACW ɓe nodditay on hannde. Hi? Hara ACW on addanay men ɓe nani. Min weltike buy, albarka. Yo Allah yoɓiron no moƴƴiri, acciɗen haa ɓoya juuta wurna faɗɗa waɗa barki e maɓɓe. Yo Allah ɓeydu ndikka ka nani. Yo Allah. Awa. Amin. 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 Na, ça va aller. Min weltike nani. Merci. Ça va aller, chérie. Bon courage. Merci, chérie. Bon courage, nani. Ça va aller. Bye. Samedi. Awa. Mesdames, messieurs, grand merci à nos millions de partenaires. Grand merci. Ko ka on ɓe on ton. Mesdames, messieurs, grand merci à nos millions de partenaires. Grand merci à tout un chacun. Donc, nous vous disons, Alhamdulillah, Rabbil Alamina. Haray no hirɗo non musiɓɓe, jamaaji ɗin no arde fii haray inscrivagol fii tummondiral men ngal e ACW. Haray non on yii o ka ɓe yaltuɓe ɗo kadi jooni ko ka tawata no yurmi moƴƴa, no hatonjini e ballal. Imaginez-vous, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen tato non, haray ɓen no ɓiɓɓe ko hatonjinɓe ballal ko. Allô. Bien, na laaton ko on ɓe. Kon faalɗon. Donnez-moi les détails sur WhatsApp, madame. Bien, merci. Donc, musiɓɓe, haray jooni ko yiɗi tigi, on va faire en différé. C'était une façon de vous montrer combien de fois les gens sont dans le besoin. Miɗen jarni on, miɗen weltani on. Et nous vous disons grand merci de la confiance. Et nous vous invitons aussi à partager mieux la vidéo pour permettre à certains partenaires de visionner la vidéo, de comprendre le besoin des citoyens de Mamou. Donc, le communiqué est déjà passé dans les différentes radios de Mamou pour les villageois qui doivent écouter les radios, qui peuvent écouter les médias. Donc, c'est un besoin. Et nous savons qu'à Mamou, il y a tellement de personnes qui souhaitent. Un, deux, trois, quatre, cinq, six. Voilà. Donc, nous vous attendons. Ɓen no ko accélérateur ka on ɗum. Il faut les enregistrer à part. Pour les, tu peux sortir là-bas, il faut les enregistrer. Donc, mesdames, messieurs, moi-même, je vous dis grand merci de la confiance. Grand merci à tout un chacun. Partagez la vidéo, likez la vidéo. Continuez à nous suivre. Voilà, une maman très forte. Donc, une maman qui est très forte, une maman très courageuse, marɓe ɓiɓɓe fof ko mbobooɓe e pawooɓe. He? Allahu akbar. Waaw. Ɗum no yurmi de.